Күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Элстин лицейд давҗах капитальн ясвр шалһв. Тосхлтын көдлмш шунмһаһар болн авсн зураһар давҗана. Шин сурһулин җилин эклц күртл лицей күцднь хүврх. Бүклднь авад келхлә, сурһулин йовуд өдгә цагт капитальн ясвр кегдҗәх цуг сурһулин заведеньст эклх зөвтә гиҗ келв. Дәкәд болхла, таңһчин һардач эн объектд көдлҗәх тосхачнриг профессиональн байрин өдрлә йөрәв. Хальмгин тосхлтын отрасль шинәс батрҗах бәәдл маниг байрлулҗана. Федеральн цутхлңгин дөңгәр көдлмшиг икдүлҗ, таңһчин әмтнә җирһлиг таалта кеҗәнәвидн. Цуг мана һарт, кемр сән аш үзүлхлә, мана делгрлтд ик арһ авхмн. Орн-нутгин болн мана таңһчин төлә бидн цуһар хамдан көдлх зөвтәвидн. Эн мана һол күцл гиҗ Хасиков темдглв. Хальмгин Толһач Элстиг усар тетклһнә сурвриг бүртклһнд авв. Ик һаң халун тогтсн учрар ус өглһиг баһрулх шиидвр авгдсмн. Таңһчин һардач усар теткдг объектмүдт одҗ, йосна дааврта органмудта селвлцә давулв. Дәкәд болхла, Хасиков Элстин әмтнә төрт федеральн цутхлңгин элчнр оньган тусхав гиҗ зәңглв. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Ода болн эн цагт гиҗ әмт гәр усар тетклһнә кергиг Хальмгин Толһач Бату Хасиков эклҗ хаһлв. Көдлмшин долан хонгиг Элстин бәәрн әмтн 40 градус халунд усн угаһар эклв. Элст водоканал ус олзллһн икдсн учрар ус өгдг бәәдлиг баһрулв. Региона толһач Деед Яшкулин усна көрңгд болн ар үзгин промзонд одҗ, эврән цевр усна саңгин көдлмш бүрткв. Предприятин директор Владимир Лиджи-Горяевин келсәр, цуг балһсиг усар теткхд усна дарлт күрчәхш. Усн һазр деер ямаран чигн әмтә тоотын әмн болҗана. Кемр ик халун болхла, усар бидн ундан хәрүлнәвидн, уснд цогц амрна. Тиигәд һаң халунд усн уга болсн бәәдл балһсна әмтнә бәәдл харш болв. Элстин администрацин тоолврар усиг зөөсмн. Болв ЭГС-ин депутат Чимид Джангаевин келсәр, эн көдлмш күцц кегдсн уга. Иим тогтсн амр биш бәәдлд Элстин администрац олнла шунмһаһар көдлмш давулҗ, урдаснь зәңглх зөвтә. Дәкәд болхла, эврә чидлән болн арһан чиктнь үнлх кергтә гиҗ ЭГС-ин депутат Геляна Аюшева келв. Олна Хуралын депутат Артем Михайловин темдглсәр, усар тетклһнә төр Аршан поселкин әмтиг бас үүмүлв. Эврә таласн Хальмгин ЦУР социальн сетьәр тогтсн бәәдлиг шунмһаһар шинҗлҗәнә. Таңһчин хотл балһсна бәәрн әмтнәс усар тетклһнә сурврар орсн эрлһс 600 һар болв. Өдгә цагт Хальмгин һардвр эн төрт ик оньг тусхаҗ, цуг эв-арһ олзлҗ хаһлҗана. Бату Хасиков күцәх даалһврмуд тәвв. Түрүнд ахр кемд әмтиг усар теткхин төлә цуг кергтә тоот күцәх кергтә. Дәкәд болхла, таңһчин һардач Элстин водоканалын дааврта элчнрин, балһсна администрацин болн региона правительствин көдлмшт оньган тусхав. Эврә таласн Хальмг Таңһчин ЖКХ-н болн энергетикин министр Виктория Мангутова болн Элст балһсна толһач Николай Орзаев ирх өдрмүдт балһсна зәрм райодар ус хаасн сурвр хаһлгдх гиҗ зәңглцхәв. Дәкәд болхла, Хасиковин темдглсәр, йос күцәҗәх һардачнр күцц көдлмш давулҗахш. Эн учрар таңһчин толһач аш кеҗ, эркн биш эн халхар көдлҗәх улсин туст шиидвр авч болн талдан чигн ашлвр кехмн. Чимдә Наталья, Конана Алтана, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр». Балһсна райодар ус зөөдг машид көдлсн деер немр 2-3 кубическ метр усн багтдг 10 усна саңгс тәвгдхмн. Усн эн саңгд чилсн хөөн тер саамднь зөөгдҗ кегдхмн. Усн әмтнд мөңгн угаһар өггдҗәнә гиҗ Элстин администрацин элч зәңглв. Зөөҗәх усиг ууҗ болшго, усн техническ болҗана. 3 куб усн багтдг саңгс Скрипкина, Лаганская, Чернышевского, Кирбазарная, Аршанская, 2 куб усна саңг Шапшукова, Скрипкина, Родниковый переулок болн Аршан поселкин Гагарин нертә уульнцд тәвгдхмн. Әрәсән ЖКХ бүртклһнә үндсни цутхлңгин правления гешүн Виктор Наранов Элстиг усар тетклһнә бәәдлин туст тогтсн бәәдлин тускар тоолврарн хувалцв. Энүнә келсәр, цуг дааврта органмуд әмтнд ус күргхин төлә цуг кергиг күцц кеҗәнә. Коммунальн церглтс көдлмшән чаңһав. Регион толһач эн төрт оньган тусхасн хөөн усиг әмтнд зөөдг көдлмш ясрв. Ус зөөдг машидин зура диглгдв. Усн уга бәәх района әмтнд ус зөөх талдан чигн арһ олзлгдҗана. Хальмгин малчнр Бурятин аграрн предприятьмудин көдлмшлә таньлдҗана. Делегациг таңһчин селәнә эдл-ахун министрин дарук Николай Абушинов һардв. Хальмг аграримуд махн тохма мал өсклһнә халхар дамшлтарн хувалцх саната. Эдн хальмг тохма мал асрдг Бурят Республикин Мухоршибирск болн Бичурск тохма репродуктормудт одв. Урднь үвләр Элстүр Бурятин аграримуд, номин болн йосна органмудын элчнр Бурят Республикин правительствин ахлачин дарук Галсан Дареевин һардврт ирсмн. Губернаторин болн Улан-Батр балһсна мэрин үүрврәр Хальмгин государственн бииһин «Өөрднр» ансамбль җил болһн давдг сойлын болн шаҗна «Даншиг Наадам — Хүрә Цам 2023» нерәдлһтә байрт орлцв. «Өөрднр» хурсн олн миңһн улст хальмг келн улсин бииһин искусствин чичрдг, дөрвдә тавшур болн дамҗг биидин янз үзүлв. Ах дү болсн Моңһлд артистнр 1991-гч җил одсмн. Тер цагас авн кесг тоот хүврв. Улан-Батр бас таньгдшго кевәр хүврҗ, болв әмтн нег кевәрн. Эднә бүлән седкл, иҗл ухан, тоолвр, гиич тосгч чик цаһан седкл кевәрн бәәнә. Дәкәд болхла, Моңһлд бәәршлдг Россотрудничествин элчлтин һардачин цол цаг зуур дааҗах, Моңһлд үүлдҗәх «Русский дом» негдлтин һардач Валерий Кильпяков Хальмг театриг Улан-Батрт ик концерт 2024-гч җил давулх үүрвр кев гиҗ «Өөрднр» ансамблин директорин дарук келв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.